Ko kei plamataw? Ko kei plamataw ne mate? Ko kei plamataw ne prin? Ko kei plamataw matai vanorip laloloipon? Ko kei plamataw ne ravai talumetetei? Na tavatite nom lulusi pani mo ese vara. Mo kei pani vara ko mamataw ni ravai tuini ra tanoinira. Ko mkomirurui ni Kot. Inia i tavete lovutaw nesen ravai matsmatsina. Ra tapani navono. Suya non tautae ta luite tu povi. I tapniste navesena matai vatlovoika sene noka mamataw. I tamaleveika katapara. Matane tu tanoinia i tahare nona lulusi la pepe. Pepe tanoinia e itsana e Paipol. Pavurono, na pale lulutuni vano isiu ne lulusi non Kot. Ravai saisain Kot. Kot inia ta maurtaw mo kete isoisona. Mo kete tinana nesene tamana. Inika katavora ko inia mo kei vora. Turumorina vara mo mai mera i ta leta o vano te iso. I Kot inia i ta suya. Nona suya ta luite ravai talumetetei povi. Nona suya ta luite ivivi haura. Tu povi ta malotaw sin Kot. Kot taronote tu povi. I taronote mata ta vanatu maloto laloloione. I taronote laipusi ta lalaluto lalovutaw. Taronote pepe ta saisaleto. Kot ta leste tu povi. Ta leste matsimatsi laloloneone. Ta leste matsi laloloiwae. I ta leste tu povi larani nesen laloloiponi. Kot ta pniste tu povi. Ta pniste savai tu kata komkomrurui toinia. I taronoteka kata vavanasi to sini ravai aruaka. Kakalai pnistani koite tu ese lairen Kot. Inia i tapani navono. Kot mo kei plasiasia. Mo kalai chenis. Paipol inia e lulusi tabu non Kot. Nona lulusi inia e pulai salaka. Kot ta veie tu povi. Kot ta ulenia isika laloloi Paipol navesena e potane tu povi. Mo kete matsimatsi ese o e manu. Mo kete wae nesene lovutaw. Mo kete mera ese. Lasene ran tanoinia i Kot nasa ta maurtaw. Ale inia i ta vei tu povi ka pnislesira. I ta lulusi nasa e pon ni raraneran ra ta rale. Kot ta lulusi nasa e tano neseni ravai laiaw ra ta le. I ta vei tu povi mo kei maloko. I ta vei tu povi lasene suia none nona lulusi nasa. I ta lulusi nasa e manioko e kono nesene vetali ra ta le. Kot e nona suia ta vuvuina navono. I ta lulusi nasa e alo e vula nesene matso e ra ta le. I ta vei e matsi nesene ravai manu. I ta vei ravai matsimatsi povi. Sana e viriu e pusi. Laranina i ta vei tu povi, i ta vei turmori mera nesene pita. Kakalai pnislesi Kot. Ko ka pnislesi ravai tu povi i ta vei tera. I Kot ta vei panpani ravai tu povi ale ra ta pani navono. Kot ta vei ravai talume povi. Latauna ra ke ololo isina. Tanoinira ra ta mai talume tetei. Tunavu tu naereni ra ta veve tetei to. Ei tane nora mera vuvuina i Setan. Inia i ta tetei ta luluira. Ko i Kot inia sena nasa i ta sauviteka. I ta veato e halo-halo ta saturi to la ulran povi. I ta tapatapaia to e usa isika. I ta veato e maniok nesen ravai laiau ra ta maurto. Kot ta pani navono isika. Kot ta maleka navono. Kamas ulinia serupe ran povi sin Kot. E mera ta tsowi. Na tate ulente na wesena i Kot ta we tano keinia. La ranina tanoinia e tu powi ra ta pani nawono. Mo ke te tsalo, rono wariatsi, nesene tu tetei. La ranina tanoinia e takuni Moise nasa nesene pita Moise. Ei tsararua i Atam neseni Iwi. Tanoinira rua ra ta ra we tetei tu powi. Matana ra ke ololo ni Kot. Kot ta ulente awara ra ta kai ani e waine laiau Moise. Ko ra ta ra hania. Ra ta ra supply lulusi non Kot. Ale ra ta ra tawi lulusi non Setan. Tanoinia tetei. Matane tu tanoinia i Kot ta wano lowoi sini Atam ni Iwi. La tauna e tu powi ta tetei. Neatu, e tsalo, e rono wariatsi, ra wai tetei powi, ra ta le. Matana ra wai mera turi mori ra ke ololo. Matane tu tanoinia tu powi ta tetei. Noa. Rani sawasawa ta wano, ko na wi mera ra ta wora laone. Ko ra wai mera tanoinira ra ta wewe tetei nawono. Ra ta siasiato, ra ta haroharoto, Kot ta rono ta tetei nawono. Matana ra wai mera ra ta wewe tetei nawono. Ale, inia mo ke malene tetei. Matane tu tanoinia, Kot ta ulenia awara mo pai nakimatei ra wai mera powi la tano. Ko e mera Moise nasa i ta ololoto sin Kot. Mo ke malene tetei, ei tsana i Noa. Kot ta ulenia sin Noa awara mo weite laiaka ese. Ale, i Noa ta we laiaka tanoinia. Ko na wi mera ra ta masa takatakaia to e warea non Noa. Ale i Noa ta ulenia isira, mi pawurono e lulusi non Kot. E tano mo pai kolo. Ale ko na wi mera ra pai mate lasene laiwai tanoinia. Noa mo ulenia to tane sena isira. Ko na wi mera ra ta manaia to i Noa. Matana ra ke are nora ratsua sene sawaitu i Noa ta uleniato. Ra ke isoiso matai wewe tetei. Kot ta ronoato ta tetei, la ranina i ta lesiato tano sena. I ta malena awara ra are nora ratsua sene nona lulusi. Ko ra ke are nora ratsua. Ale i Kot ta ulenia sin Noa awara mo sa la lolone haka nesene nona pita. Ra wai natuna neseni ra wai nora pita ra ta sarip neseinira. Ra wai matsimatsi tano sena ra ta saripu ruarua la loloiaka. Ale i Kot ta palati. Ale e usa ta mae. Ta usa ne kona wirani, ale ta nopu e tsara. E wai ta nopu, ale ta lulusai ravai laiau. Ta lulusa ravai patevuti, mera povi ta kolo. Ko i Noa nasa, neseni ravai varavaraina ra kei mate. Ra ta mauri lasene haka. Matana, ra ta are nora ratsua lasene lulusi non Kot. Tetei nesene wolina sin Kot. Kot inia ta pani navono. I ta pani vara mo vesenika. Ta malena vara ka ve panpania sini ravai aruaruaka. Ko kamisi vetetei ravai aruaruaka. Kamisi aroaro, kamisi nora nesene pita, o e takuni mo ke noka, kamisi valu, Kot ta pinisi te ravai tu tanoinira, ka ta veirato. I ta ronteka, vara ka kalikali. I ta rerenteka ran povi. Vara ka vevetetei, mo rono ato mo tetei to. Inia i ta tapu, ale mo ke malene tetei. E lulusi noni Kot, ta ulenia to na kisena. Ravai mera ra ke are nora ratsua isina, ra ta nakimate to e mera, ra ta nora to sene pita o e takuni mo ke nora, ravai mera lomolomo, ravai kirimani, ne sen ravai mera matai siasia, e tsarara lalolone apu. Tanoinia e lulusi non tautae. Ine komi asease komi ta pavurono to. Komi pai rono variatsi tu. Apu tanoinia mo kalai mate sindaran. Ravai mera ra pai rono variatsi tuai mo kete isoisona. Ko na ta vati te lulusi moise matai uleulenia simiu. Ko pai tapara ni ravai lulusi tanoinia. Lulusi kalakala matani Iesu. Pavurono na pai lulutuni vano lalolona. Kot inia nasa ta ve sulusalaka avuni moise. Vara ka ta wie sala tanoinia, ka kalai pinisi rono variatsi vara ka mate. I Kot ta tapae natuna, matai masio mauri latano. E itsana Iesu. Taun savasava ta vano, Iesu ta masio taona kia latano. I ta masio sa na tese nati mera. I tinana i Meri. Meri mo ke planora ne sen te takuni. Lasene suia non Kot ta ve Meri ta epe pueti. Ale Iesu ta vora sa na tese nati mera. Iesu ta vuvuina ale i ta mai mera. Pesipesina sa na inika, ko inia i Kot. Laranina e nona taun mo 30, i ta vano to sin ravai tsara. I ta ve panpania to sin ravai mera inira. I ta vatilowe ato e tsalo. I ta ve sen to e lulusi non Kot sin ravai mera. I ta ulenia to vara, masi isoiso matai vevetetei. Ale are nomu ratsua sene sava na ta ulenia to. Laran moise Iesu ta ulenia, Masai siku inikomiu komi ta maloko matai vati e nomim lalati. Na pa are mapu isimiu. Iesu ta ulenia to sena. Iesu mo kona uleni suri e lalati ka ta vati ato lalalauka. Iesu ta uleni suri ato e tetei ka ta vati ato laloloka. Iesu inia sena nasa mo pinisi vatilowe e lalati tanoinia. Iesu ta uloka to vara ka are noka ratsua isina. Kot ta maleka vara ka pavurono sene sava Iesu ta ulenia to. Varea non Iesu. Iesu ta ve sen te kona vui mera. I ta veia to kona vui tu, mo ke te mera ese mo pinisi veia sena. Larani moise, lailani moise ta mai. Ko Iesu ta lulusi nasa sene lani, ne sene usa, vara ra matakono ale ta sena. Iesu ta vatiluwea to e tsalo. Pita moise ta sarasar maririto, ko Iesu ta veia ta lepani. Mera moise ta lekotau, ko Iesu ta veia ta lelalalu. Iesu ta ve poroput moise ta lepani. Mera moise mo ke pla lulusi, Iesu ta veia ta lelulusi. Iesu ta ve ravai matavuso ra ta lerere. Iesu ta talo ravai mate laulun ravai mera. Na pai lulutun nom ne lulutun moise. Mera moise ta mai sin Iesu ale i ta ulenia, Moli, na ta vati masai natuku vara ko lilesia. Talume tetei moise inia lauluna. Ta veia mo ke pla lulusi. Talume tetei tanoinia ta veiteteia to. I ta vitaia to lalolo ione, ale malivona ta malua to latsinona. Mo kuruto iakona, mo veia to sena mo ke te suina ese. Iesu ta ulenia vara, vatia masa, nati takun nakiae. Laranina ra ta vatia masa, e talume tetei ta lisi Iesu. E talume tetei ta rai pune nati takun tanoinia. Nati takun ta tsovi, ale ta siot leleparito lalolo ione. Ale malivona ta malua to latsinona. Ale i tamana ta ulenia, lanomalena tueni komau. Kokomi komau. Iesu ta letseni nona lulusi, ravai mera vara nora ratsua inia, tu povi ta pani taunasa. Tamana ta ulo vara: Na ta arete noku ratsua. Ko tueni au sen noku ratsua. Iesu ta ulenia vara: Ta lume poroput. Ma lo aluvoi sene natimi takuni. Ale, koko la le masa la lolona sin taran. Ale ta lume tete, ta ulo turui, i ta are vakarai nati takun tano inia. Sava e suia Iesu ta vati tea. Mo pinis talo e matea. E mate non Iesu. Ravai noku mera, mi pa vurono, na pai lulutun nomiu, na vesena Iesu ta mate. Iesu ta mauri ta la tano, i ta ve panpanie sene mera povi. I ta ve panpanie tsalo, i ta ve sento i lulusi non taotae sene mera povi. Ko ravai mera valalapa ra ke i malen Iesu. Ra ta lesi teteia to. Ra ke komia vara Iesu ta maluai sin Kot. Ale ravai mera valalapa ra ta veia vara ra pai nakia. Ra ta tapatapai nora mera i vare inira, mata i vano tsani Iesu. Ale ra ta tsani Iesu, ra ta vate masa isira la loloi poni. Ravai mera valalapa ra ta ulenia isira vara ra kamasi Iesu. La ulurani matana, ra ta vati Iesu, mata i sa nakia. Ra ta kuruia la sene laiau moise. I ta misi mauri. Iesu ta sevusevu tao la sene laiau tano inia, ran vavono moise. La mataravi matana, Iesu ta mate. Iesu ta mate. Iesu ta rono variatsi navono la ranina i ta mate. Ko mo ke vei te tuese vara mo tetei. I ta ve panpania to nasa sin ravai mera. Ko i ta mate. Mata savai tu i ta mate tano sena? Pa vurono. Na pai ulenia lulusi pani simiu. Kot ta ulenia vara e tetei povi ma e volin rainiae. Volin e tetei ma e mate. Iesu mo ke te nona tetei ese. Matane tu tano inia, inia mo pinisi volie noka tetei. Iesu ta mate la tsaraka. I ta rono variatsi matane noka tetei. Matana i ta mate, inika ka kalai rono variatsi ale mate. Matana Iesu ta maleka navono, i ta mate la tsaraka. E turi la mate non Iesu. Iesu ta mate la mataravi poni. Vona e aruana ra ta mai vati lowe pesipesina. Ra ta vatia mata i sio tavunia. Ra ta are pesipesin Iesu la lolone papa moise. Papa tano inia, inia la rorone patuvuti moise. Ale ra ta veore lai papa tano inia na lai sule moise. Ran mo tol ta vano, la uluran ponpon, pita mo tolu ra ta sio la taptapo. La ranina ra ta vuvuti sio, ra ta lesi sule tano inia la rorone patuvuti. Ra ta rere sa la lolona, akisi ne pesipesin Iesu la lolone papa. Mo ke liua, ra ta lese anielo moise. Ravai pita ra ta mamatau. Ko e anielo ta ulenia isira vara: Komi takai mamatau. Iesu akisi na nakiae, i ta le mauri. Anielo ta ulenia tano sena. Ravai pita ra ta arava karae papa, ra ta sa mata i ulenia sin ravai aruan Iesu. Ko ravai aruan Iesu ra ke are nora ratsua sin ravai pita. Ra ke komia vara Iesu ta le mauri. La ranina nasa tano inia, Iesu ta masa la sene tsara ravai aruana ra ta le tawae. Ra ta komia vara e kos moise. Ko Iesu ta lulusi isira, ale i ta anie matsi la erera. Ra ta tapara navono. Iesu ta le nesenira e ran mo navulvat. La tauna Iesu ta sa la sene tsara i Kot ta le tawae. I ta sa la koko mata i sa le neseni Kot. Niatu Iesu nia lai sin Kot. Mo ke lai pinis ta lalapa sin taran. Lai sin taran Iesu mo pa le masio. Mo pai mai mol none mera povi. Ko ta arte nom ratsua sin Iesu. Iesu ta ulenia vara ka masi are no ka ratsua isina. E sala murua. Pavuro no, la tsaraka e sala murua inirae. Sala Moise ta vuvuina, ale ta vokevoke. Moise mo ke vuvuina, ale mo ke vokevoke. Lai sala mo ke aura matai lalaluae. La sene sala tano inia, ko ke lai leste tuese matai alawia. Vara ko le mule, mo ke te aniani matana ko pinisi ania. Ko la sene aruai sala atsae. Sala tano inia aura matai lalaluae. Wonairan ko mas karakaram la vavan ravai tawatawai la yao. Ko pinis tapae ko nawui tu matai halawia. Mata le mule aura tu. Ko mas vati e roro la lalaumu. La ima ko nawui hania nirae matai hania. Iesu tu ta lulusur to e sala murua. Moise a maloa matai lalaluae, sala tanoinia ta vano to lasene hapu. Tanoinia ra vaimera ra pae rono variatsi maka tani to mokete isoisoana. Ko Iesu ta ulenia to vara e sala Moise iniae. Sala tanoinia a riri. Aura matai lalaluae. Ra vaimera ra pae vetetea to sin ra vaimera ra ta tawi to e sala tanoinia. Sala tanoinia ta sa to laiman Kot. Mokete rono variatsi ne sene tani tanoae. Mera povi ra pae tapara tanoae. Nakene tu, Iesu ta male ulen suria to lasene sala murua. Ko ta kai komia vara ra vai sala tanoinira ma e mera ta veitea. Ka kalai pinis les ra vai sala inira tanoinira. Supene ra vaimera ra ta mauri to la sala vuvuina la napura. Aruana, supene ra vaimera ra ta mauri to la sala riri la napura. Laisinise sala iniko ko ta tawia to o mauri to ae. Ra vaimera lasene laisala ra ta malemale vevetetei to nasa. Ra ta siasia to, ra ta haro atoro to ran pov. Ra ta nora to sene pita o takuni moke nora. Ra ta tsimi to. Ra kei male isoiso matai vevetetei. Ko ra vaini lasene sala riri inira atsae. Inira ra ta malualowoi lasene tetei. Ra ta are nora ratsua sin Iesu vara i ta mate matai nora tetei. Ra ta ulenia ka kalale pinis vevetetei matana ta veia to Iesu ta ronoa to ta tetei to. Tawi lulusi non ra vaimera la sala riri. Pavuron pani. Ko ta mauri to lasene laisala o lasene natisala? Lamis riri nasa ka ta mauri to lasene laisala. Vara ko mauri to tanoae ko pae isoiso inia lasene laiapu. Are vakarae sala vuvuina tanoinia. Mae la sala riri. Ko pae vate mauri mokete isoisoana. Mae noku mera ale are nom ratsua sin Iesu. Lulusi sin Kot neatu. Mo pae rono e sava ko ulenia isina. Lulusi sin Kot vara ko ta rono ta tetei matana ko kei ololo sene nona lulusi. Ulen ra vai nom tetei isina. Ulenia isina vara ko pae are vakaraie nom tetei. Kai Kot vara mo otsoe nom tetei. Neatu ma ko are nom ratsua sin Iesu. Are nom ratsua vara i ta mate matane nom tetei. Vatia masae Iesu sanae nom moli avunu. Are talume non Iesu matana inia mo pae posiko la maurimu.